Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei minh wơ̆t inh đei đŏk khan: Tơdah lu bơ̆n ưh kơ bơtho kon hơ'lơ̆p lu bơ̆n băt sơng iŏk Kră Yang păng kiơ̆ Sư, lei teh đak gô bơtho sư tơdrong tơplơ̆ dơ̆ng. Tơpă thoi noh, lu bơ̆n oei arih lăm minh chăl mă Satan oei pơm tôm tơdrong wă tơgar iŏk lu bơ̆n, hloh kơ noh bơih jơhnơr khul hơ'lơ̆p ataih đơ̆ng Kră Yang. Tơdrong bơtho kon hơ'lơ̆p bơ̆n băt kơ Kră Yang đơ̆ng hrôih kiơ̆ kơdih Sư jing hăt dêh păng kăl tơpă. Lu bơ̆n gô pơm tơdrong 'nâu thoi yơ lăm tơdrong arih rim năr? Năr 'nâu, năr mă 6 khei 6 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Krao khan hơdai hăm kon. Minh kơmăng 'nei, lăm jơ krao khan lăm hnam dơnŏ, kon drŏ kăn lu nhôn kơplah 'noh dang 7 sơnăm thar tơlĕch nơ̆r jet: Mĕ ơi, măng 'nâu bơ̆n krao khan pha tŏ sĕt hăm gơh ưh? Inh tơl: Gơh kon, kon 'maih wă krao khan thoi yơ? Kon tơl: Bơ̆n hăm gơh tep măt adrol tŏ sĕt phŭt păng krao khan kơdih hăm Kră Yang adrol kơ bơ̆n krao khan rơ̆n re hăm gơh ưh? Inh hiĕk păng pơdrơ̆ng. Dôm phŭt đơ̆ng rŏng, kon pơtơm krao khan re nơ̆r hăm mĕ 'bă: Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang ăn kơ kon đei minh năr 'lơ̆ng tơpă, hiôk 'lơ̆ng. Bơnê kơ Kră Yang gah teh đak, kơpal plĕnh păng đak tơsĭ. Bơnê kơ Kră Yang đei pơjing tôm tơdrong. Bơnê kơ Kră Yang đei pơjing hloi sem trong sa mur hơngĕnh, yua kơ mur hơngĕnh ưh kơ 'lơ̆ng kơ lu nhôn. Apinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ lu bơngai dơnuh hin wă kơ lu sư đei tơmam sa. Bôl Sara kơ năr brei jĭ bơlŏ kăl kơ brŏk tơ hnam hrôih. Bơnê kơ Kră Yang đei pơklaih kơ bôl, păng năr 'nâu Sara đei gơh năm hŏk dơ̆ng. Apinh tuh ăn pŭn hiôk kơ tơdrong jang kơ 'bă kon. Inh đei hiĕk lăm jơhngơ̆m mă khan ưh kơ băt kon hăm đei tơdrong ôn hlơp 'maih wă pơma dơnuh hơdrô̆ hăm Kră Yang. Mă lei jơhngơ̆m chơt hiôk kơplah lăng 'bôh kon 'maih pơma dơnuh hăm Sư. Jơ krao khan lu nhôn 'lơ̆ng rŏ tơpă kơplah đei kon bơih bôl hơdai krao khan hăm mĕ 'bă. Nơ̆r Kră Yang bơtho: Bơtho tơ'bôh bĕ kơ lu bơngai oei hơ'lơ̆p trong sư wă yak kiơ̆, wă truh tơ kră lu sư huay kơ weh đơ̆ng trong noh. Tơdrong Pơđơ̆k, chăl 22 trong 6. Hơbŏ đei bơngai mơnah tơchĕng khan: Oei hơ'lơ̆p noh lăp lu bơngai hơ'lơ̆p ưh tam mă băt kiơ. Mă lei lu bơngai lăng hơlen đei tơ'bôh khan kơplah sơnăm 4 truh tơ 14 jơ̆ sơnăm 'bônh kơ sơng iŏk tơdrong tơpăt dŏng pơklaih hloh. Kơdih 'bok Timôthê jơ̆ bơngai mă đơ̆ng kơplah oei hơ'lơ̆p đei băt kơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei bơih gơh pơm kơ sư gơh gei wă kơ gơh dŏng pơklaih yua đơ̆ng đon lui lăm Kră Yang Yêsu Krist. Timôthê 2 chăl 3 trong 15. Păng bơngai đei tơgŭm Timôthê sơng iŏk hrôih tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang ưh kơ bu nai noh bơih yă păng mĕ sư. Timôthê 2 chăl 1 trong 5. Kư̆m đei bơngai lăm lu bơ̆n tơchĕng khan bơngai pơhrăm iŏk khul hơ'lơ̆p bơih, tơdrong jang kơ khul lui, đơ̆ng khul hơ'lơ̆p bơ̆n chông ba kon hơ'lơ̆p năm tơ hnam akŭm rim giĕng lei tôm bơih. Tơpă ưh kơ trŏ thoi noh. Pơtơm pơjing khul hơ'lơ̆p dah pơma kiơ̆ kơ ƀônh kơ hlôh ƀiơ̆ noh bơih tơgŭm khul hơ'lơ̆p jing lơlăi thoi Kră Yang Yêsu. Jơ̆ tơdrong jang đơ̆ng kơdih rim 'nu bơngai mĕ ƀă, rim hnam dơnŏ. Păng noh ưh kơ trŏ tơdrong jang minh giĕng minh wơ̆t, mă noh bơih 24 jơ lăm rim kơ tơpơh năr. Đei lơ tơdrong mă lu bơ̆n gơh bơtho kơ khul hơ'lơ̆p băt kơnăl kơ Kră Yang păng kiơ̆ Sư. Minh lăm dôm tơdrong gĭt kăl mă lu bơ̆n gơh pơm rim năr hăm kon noh jơ̆ krao khan hơdai kon. Tơdrong krao khan kơ kon jơ̆ minh tơdrong mă inh tơchĕng khan lơ bơngai mĕ ƀă oei juăt kơ pơm. Lăm tơdrong jang pơm mĕ, inh ƀôh kơdih đei pŭn dêh kơplah ưh kơ sĭ lăp krao khan kơ kon, mă kư̆m gơh krao khan hơdai kon. Jơ năr krao khan hơdai kon đơ̆ng klo akăn nhi đei dôm lu tơdrong tơplih kiơ̆ kơ sơnăm kon. Klo akăn măr nhi đei jơ năr krao khan hơdai băl rim năr. Đơ̆ng dôm lu năr kon oei lăm klak mĕ, na kơplah pôk kon tơ ti, kon lăp mơ̆ng mĕ ƀă đŏk Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei păng krao khan hơdai. Kơplah kon wơ̆ 'lŏ tŏ sĕt, lei kon hơwei hơdai na amen kơplah lu nhôn pơtôch nơ̆r krao khan. Kơplah kon lăm sơnăm hŏk khul hơ'lơ̆p, wă kơ jơ năr hơkŭm kơkuh lăm hnam dơnŏ ưh kơ bơ̆l hăl hăm kon, lu nhôn pơm tôm tơdrong, đơ̆ng roi hơmon lăm Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei truh tơ pơm sen hơdai. Kơplah kon gơh đŏk hơđăl bơih, lei lu nhôn hơdai kon đŏk Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei, klah asong tơdrong bơnê kơ Kră Yang lăm năr păng krao khan hơdai. Đei kơplah wă tơgŭm kon lăm tơdrong krao khan, lu nhôn pơm lơ hla ar krao khan păng rim 'nu rơih iŏk hla ar ayơ wă kơ gơh krao khan kơ lơ tơdrong phara đơ̆ng hnam dơnŏ, khul lui, bôl boăl dah krao khan kơ lu kon pơlei tim mă kơtơ̆ng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Tơdrong mă lu nhôn hŏk iŏk noh bơih đơ̆ng minh kơplah ayơ noh lăm dôm lu năr oei hơ'lơ̆p kon pơtơm băt kơ Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla mơ̆ng păng tơl tơwih nơ̆r krao khan. Kon băt chơchă tơ Kră Yang, gơnang kơ Kră Yang kơplah tơƀơ̆p tơdrong pơmat. Đei kơplah kơdang kĕ 4, 5 sơnăm, tơdrong blŭng a kon pơm kơplah băt kơ inh đei bơlŏ juh noh kon đei năm jê̆, dan ti kơpal inh krao khan apinh Kră Yang pơklaih kiơ̆ thoi lu nhôn oei pơm kơ kon kơplah kon jĭ bơlŏ. Mă đĭ jơhngơ̆m hơpơi wă tơgŭm kon băt kơ Kră Yang păng pơm pơkeh tơdrong jang đơ̆ng kơdih wă rong pơtho kon kơ Kră Yang, lu nhôn oei jơ̆ dôm lu mĕ ƀă ưh tim mă 'lơ̆ng tôm. Lu nhôn krao apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yoch, apinh Kră Yang tuh ăn kơ lu nhôn tơdrong 'mêm, tơdrong kĕ chơ̆n, tơdrong gơh gei đơ̆ng anih Kră Yang wă rong pơtho kon kơ Sư, wă tơgŭm kon jing bơngai Kră Yang wă. Lăm tơdrong jang lu nhôn, đei lơ bơngai mĕ ƀă năm tơ lu nhôn lăm đak măt kơplah lu sư băt kơ lu đei dan glăi tơdrong ayơ kăl adrol hloh kơplah kon oei hơ'lơ̆p. Yua kơ băn ao hrŭk jên tơmam phe sŏng, yua kơ lơ tơdrong jang phara, lu sư ưh kơ đei jơ năr hơdai hăm kon, dah hơdai krao khan hăm kon wă tơgŭm kon băt kơ Kră Yang. Dĭng truh kơplah kon wơ̆ 'lŏ păng ataih Kră Yang, lu sư ưh pă đei jơ 'noh bơih. Păng tơdrong jĭ 'noh tơpă hiơ̆k tơtăm ưh kơ tôch. Inh hơpơi wă lu bơ̆n gô pơm adrol kơplah kơ đê̆ hloh ưh pă tam bơih. Apinh Kră Yang pơchrang chông trong, pơthim tơdrong pŭn kơ rim 'nu lu bơ̆n wă tơgŭm kon wơ̆ 'lŏ lăm đon lui rim năr đơ̆ng tơdrong krao khan păng nơ̆r Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yoch kơ lu nhôn, yua kơ đei lơ wơ̆t lu nhôn ưh kơ bơngơ̆t păng ưh kơ pơm keh tơdrong Kră Yang pơjao lăm tơdrong tơgŭm kon hơ'lơ̆p lu nhôn băt kơ Ih. Apinh tơgŭm lu nhôn proh hơmet dôm tơdrong 'măn adrol. Apinh tuh tơ lu nhôn tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong kĕ chơ̆n, păng tơdrong gơh gei wă kơ băt rong pơtho kon hơ'lơ̆p lu nhôn kơ Kră Yang. Apinh ăn kơ hnam dơnŏ lu nhôn wơ̆ 'lŏ rim năr lăm tơdrong arih krao khan, păng ăn kơ kon hơ'lơ̆p lu nhôn băt kơ Kră Yang đơ̆ng hrôih păng jing thoi Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, pơtho tơ'bôh bĕ kơ lu bơngai oei hơ'lơ̆p trong sư wă yak kiơ̆, jơ̆ minh tơdrong jang gĭt kăl dang ei lăm rim khul lui, păng lăm rim hnam dơnŏ. Lu bơ̆n gơh tơgŭm hơdai lăm tơdrong jang 'nâu thoi yơ? Trŏ kơ lu bơ̆n pơtơm hăm tơdrong jang apinh kon, năr 'nâu hăm kon thoi yơ? Hăm đei tơdrong kiơ kon 'maih wă bơnê kơ Kră Yang? Hăm đei tơdrong kiơ 'bă, mĕ, duch, ma gơh krao khan tơgŭm kơ kon ưh? Bơ̆n hơdai krao khan kơ Kră Yang kon bĕ. Hơpơi Kră Yang yua rim 'nu lu bơ̆n wă râu tơiung minh jơhnơr pơtrơp hli yom kơ 'Bok Kei-Dei, dôm lu bơngai pơhrăm oei hơ'lơ̆p kơ Ih pơgơ̆r. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.